Ikang roa bulu panjang, rajin berdoa, umur panjang. Itu dia. Ini dia tu rica roa dan kawan-kawan. Apa depe bahan-bahan yang perlu kamu mo sadia? Bawang merah, tomat, rica, bawang putih dengan daong lemong. Gula pasir sadiki. Deng so pasti karu ada tu roa gepe. Itu dia. Nah, napa depe cara mo se babersi, Om Bus mo se tunjung pe kamu. Yang pasti musti se kaluar sana depe kapala deng depe kuli-kuli itu. Deng depe tulang di tenga itu musti se kaluar. Nah, supaya karu nyanda ada depe tajang-tajang. Nah, kamu musti se bersi bae-bae ke ini. Inga tu depe kuli deng depe kapala itu bole mo pake di dabu-dabu nanti. Kalu kamu suka ke mo babiking tinutuan, atau mo biking apa tu mo se par sana dengan dabu-dabu roa, bole pake itu. Deng depe ekor ke itu bole pake. Nah, sudah e, napa e? Tu depe tulang tenga itu kamu musti se bersi. Nah, se kaluar sana bae-bae itu. Sudah, kalu so kaluar bae itu sudah. Cuma bae itu depe cara base bersi sana ini apa? Ini roa gepe. Itu dia. Nah, napa e? So bersi samua. Nah, kong ke Om Bus mo chopper ini, mo kase alus pe dia. Mar ke kalu kamu nda ada tu blender-blender bagini, tumbu jo sana. Pokoknya musti kase alus pe dia kalu mo babiking ini. Bole ke karu bagoros-goros sadiki ya, kurang tergantung selera. Iyo to? Nah, kamu lia sana Om Bus da se alus ini. Nah, model bagini dia depe jadi. Oh, dodo. Itu dia. Langsung saja torang so mo apa, torang so mo beking sana depe bumbu-bumbu ini ya. Pake sana minya, kase lebe sana tu minya. Dari mo se apa sbantar mo kase bumbu-bumbu itu ya. Kamu lia, sadiki banya Om Bus da beking depe bumbu. Lebe banya depe rampa-rampa ini lebe sedap karu. Nah, tar jo sana tu bawang mera dulu. Nah, abis itu kalu so tar bawang mera, kase bamera sana sadiki, baru kamu se maso sana tu rica dengan bawang putih Om Bus so tumbu sama-sama. Nah, itu dia. Kamu goyang-goyang jo dulu sana. Pokoknya jang ke langsung taru dulu tu tomat deng apa, deng tu apa itu. Pokoknya se bamera sana sadiki ke tu rica, eh, kamu lia. Kalu dia so, kamu rasa so bole, langsung se maso sana tu tomat dengan daong lemong. Nah, sudah. Ini so depe terakhir ini. Kamu se kring sadiki pe dia, mar jang lupa ke langsung se maso sana tu apa, tu depe garang. Nah, ini depe gula pasir ini. Om Bus sudah pake sana gula pasir sadiki supaya karu bamanis-manis sedap sbantar. Nah, tu kaldu jamur dengan garang, iyo to. Ukur-ukur jo ke sana supaya ke nyanda talebe, odo, so mo kelebihan garang ke so nyanda talalu sedap. Nah, itu dia. Nah, kamu se campur-campur jo sana, pokonya tu depe tomat ini musti kase bakering sadiki. Kalu so dia so bakering sadiki bagitu, langsung se maso jo sana tu depe roa so chopper, so se alus itu. Sudah, eh. Kamu lia so tacampur gaga bagitu to, odo, banya skali ada burung-burung alus da bawa terbang di muka kamera ini. Nah, sudah. Kalu so tacampur gaga bagitu, kamu musti goyang-goyang trus. Pokoknya depe api ke musti stabil. Jang talalu besar, jang talalu kecil. Pokoknya musti pas. Nah, kamu musti goyang-goyang bagitu sampe kwa depe apa kore, depe roa itu mo ta goreng sana sadiki, so tacampur deng depe bumbu-bumbu, sudah, odo, so mantap skali itu. Yang pasti ke kamu musti kore, kore, kore trus, dari jang sampe dia angus di bawa, iyo to. Nah, sudah, pokoknya cuma sekitar sana 5 sampe 7 menit kamu kore-kore sana bagitu. Kalu sudah, sudah, langsung angka jo kong taru sana jo di piring. Itu dia. Kamu lia sana, odo, memang karu mantap skali depe model ini, rica roa ini.